Tamdint d yusan i temnaḍt tafasit uɣelluy n Laṭlas. Ittudacer yisem n temdint n Bzu i tikkelt-ns tamezwarut, i d-iddan ciyya n ttafaṣil deg udlis n Waṣf Ifriqya i bab-ns Lḥasan Muḥemmed Lwazzan, nna ittuyissen s Léon Lifriqi, nna yekkan tamdint-a deg 1521. Ɣer yiwen umazir, nna ittuyissen zik lḥal s tmazirt n Heskura, neɣ d Sekkura, neɣ d Isekkuren. Bzu, tamdint taqburt, ittubnan idis n yiwen udrar iɛellan. Ar izerri tanila-ns xef 3 lkilumitrat wasif n Leɛbid. Ḍurrent i temdint-ad ciyyan n treggwin n waman, ittakkan tazizwi s isekla n tazart d zzitun d lmecmac d isekla yaḍen nna iɛellan ciyyan dat udrar. Amcinna ḥaḍren wurtan iselhun tama wasif. Ciyyan imerzan deg umezruy siwlen xef Bzu zi zik lḥal. Arun ɣif-s yiwet n terbiɛt isekkilen ɣer illa waddur axatar i leqrun imezwura umezruy n Lmeɣrib. Am unna d-iddan xef yiles n lmu'errix Mulay Hicam Lɛalawi deg udlis-ns Iltiqaṭ Ddurr. Amcinna ɣif-s d-iwin ineccaden ciyyan tyefrin, am Lmextar Ssusi, Xadija Abi Bakr Ma Lɛaynayn, d uneccad Meṣṭafa Ferḥat. Amcinna tusa i Bzu yut lxizana taxatart yellan lmexṭuṭat ur illin g wansiwen yaḍen. Isem n Bzu izdi s tqebbut tabziwit tabeldit, tusdidt iselhun, nna iɣin ad tg ansa-ns i leqṣur n lumara d lwuzara, amcinna tga amelsiw tabeldit igan tarsmit i lmunasabat n ddin d tmurt, s umata i lberlaman. Lmuhim, da nttamẓ tabḍant, da t-ntawi s Temda, يا العين خاص البطاين في, xas itebḍanin mengda ttarid-nt. Lmuhim, da t-nsirid s tid tɣejt. Nsirid, da t-id-ntawi, da t-ntxelxal ay izwarn, ɛad nsufɣ-d seg-s instfen. Instfen-anna illa wada yettṣbaɣen s lwan dayra, illa wada wa yettṣbaɣen yat. Ɛad instfen-anna da t-nttamẓ, da t-ntellem, da teg id, ɛad id-anna da t-ntxbaḍ tani g Temda. نيت العين خاص بالجلابة البزيوية. Lmuhim, da t-ntxbaḍ dinna, da t-id-ntawi s tgemmi, da t-nskuru. Da ntya takurin mka kebbat. Da nzizzil, luqt mi izwa yid, da t-nzizzil g tgemmi. Da ntudu, nddu mka. Lmuhim, da ntya tajlabit, da t-nsbedda, da t-ntmɣat, nsbedda tajlabit, nbqa nẓẓad s leḥrir d yid. والحرير على حسب اللون da trit. U llun da trit da t-ntṣbaɣ, da ntya. والحرير حرير الدودة، ماشي شي حرير عادي. Ffir ma id tujid taḍut, tuɛdil, tussird i tiṭ n Temda, tellem, la ttubeddu uẓeṭṭa-ns, nna da tisinent mliḥ kul tisednan d tcirratin n Bzu. Taqbut tabziwit tya yun lmurut n tussna d umezruy i temnaḍt-ad. Tɣi ad tekcem kul aswaq, ur id ɣas win tmazirt, maca win kul amaḍal. Amcinna d ad yes ttidirent kul tisednan d imezdaɣ d ixxamen n temdint n Bzu. Tisednan tibziwiyin ɣin ad ḥbibḍen, ḥafḍen xef lmurut-ad, slemden-t i yessi-tsen. Ayen yuǧǧan taqbut tabziwit la tɣima ar tmutuy zi tsuta ɣer tayeḍ. Aẓeṭṭa n yut n tqbut la itekka ciyyan imalasen, ar ɣif-s xeddmen tsednan ass xef wayeḍ bla rryeḍ. Zi temnaḍt yaḍen, tama n tqbut tabziwit, Bzu ttuyessen s yun wučči iɣudan. Iga lḥal ad t-ssirsen imezdaɣ n tɣemrt-ad i kull ma id igan anebyi ɣur-sen, ig tamatart uṣṣerḥeb s unebyi, netta ay gan lfettat, neɣ d trid am unna s ittuyessen i tɣemmura yaḍen n tgeldit. Lftat la ittuɛdil ɣas s tisent d waman, s tkurin timeẓyanin ar ittuyagga craṭ n tuɣrifin tusdidin yut xef yut. Tiwtmin n Bzu la sɛeddilent mliḥ, ar as ɛeddilent inwi. Anbyi nna d iddan ɣer tmnaḍt-ad la yes sserḥaben imezdaɣ, ad as ssersen lftat, nna yewhen i uɛeddul-ns, maca aram-ns yaḍfuḍ ciyyan, ig tamatart uṣṣerḥeb s unbyi. Da ntiyya lftat. Wan ccekla tiha. Muhim, inebgiwen da dar-x iɛezzan da s-ntiyya wan lftat-a. Ay inebgiwen da dar-x illan xṣṣa s-ntiyya lftat. Ig ur as ntiyya lftat, wan ig ur as ntiyya ḥetta aḍu. Da t-nteɛjan ɣir s waman, tisent. Nheyya talkura-yin wan mka. Nɛawed nsni-t, ntnga kraḍt. Wa ṭṭariqa akiyar gis tsaqult, mka da tga. Taqbut tabziwit tya tamatart usneflul d tseddi. D ifassen t-ixeddmen ɣin ad ikcfin kull mayd iselhun. D lxedmt xef tqbut tabziwit la s-txeṣṣa tejriba taxatart d lmejhud d tzemmar. Nna mi ur tɣi akk d yut a tt-ig, ɣas tameṭṭut tabziwit itebdaden xef ṣṣniɛt-ad al taweḍ ɣer s amezdaɣ, yaf deg-s umsaɣ ayen as-d-yusan. Amci, taqbut n Bzu la tlaha yun ddur axatar i tdemsa n tɣemrt-ad, nna s da tidiren tsednan d tcirratin n Bzu. Nnisba i tjellabit, luqt ma t-nkemmel, da gis itili 3 mitru g ṭṭul. Lɛerḍ da gis itili mitru u 60, mitru u 70. Luqt ma t-nkemmel, da t-ntebbi seg ifeggagen, nawi-tt ssuq. Bennisba i wid izzenzan g ssuq, amma wid dar llan clients, da dar-sen tackan s tgemmi. Walakin kullu ma tfit g tjellabit lebziwiya, hat ur gis texsirt. لأن الجلابة البزيوية صعيبة بزاف، وصعيبة في النجان، صعيبة في الخدمة، وصعيبة حتى بالنسبة للحرير والسدا غالي، والخدمة صعيبة، كتشوف بالنسبة للخيط، الخيط راه رقيق بزاف والحرير رقيق. Tisednan la tggant tizemmar ar xeddmen ciyyan xef yut n tikt nna yezrin ayur. Nna id ttemɛawanent snat n twetmin ḥma ad jujdent yut n tqebbut. Ḥma ad tcemmel tesniɛt taweḍ ɣer s ansa-ns, ɣer s amsaɣ. Tajellabit, da gis tɣimint beɛda snat tsednan, da gis zzaḍent, da gis tɣimant على الأقل ayyur, ccher, ayyur. Wa kayn txedmt tajellabit, tezzenzt-tt, akk lḥedd katezzenz s 26, 27, 28. بالنسبة i tsednan nna da izzaḍen, matta rrbaḥ darsent? Ur darsent walu n rrbaḥ, tecqa bezzaf tajellabit, على الأقل xaṣṣa tlkem 60, 70, هي القليلة. Anna snat tsednan da gis txedment ayyur, xeṣṣ ɣi nutenti ad amẓent walaw 20000 ريال i yat, ɣi g wayyur. Nutenti ula ttamẓent 12000 riyal, ma ra asent-tiyya? Ur asent-tiyya walu. As sɛicent arraw-nsent, ma d as ad dawant ixf-nsent, ma ra diyant? Yeɛni 12000 riyal ur asent-teqḍi walu. Ifassen n tsednan la sneflulent g uẓeṭṭa n tqebba. Amci nna da ttnewwaɛen iɣman d wannawn n tqebba-yad xef leḥsab n mayd da tteɛciqent twetmin neɣd akd imsaɣen n mayd da itteɛjib llun-ad xef wayeḍ. D meqqar ttebḍan iɣman n tqebba, maca kull tiqebba-yad munent i ljuda d uɛeddul n ṣṣniɛt-ad tabeldit nnaxf da xeddment twetmin n tɣemrt-ad, nna mi ur ɣint tin tɣemmura yaḍen ad ɣurs awḍent. Lhadaf zeg uya ad yaf umsaɣ ayenna as-d-yusan i jaj n tmazirt wala berra-ns. Aynad yuǧǧan taqbut tabziwit la tsawal xef ixef-ns, tferḍ ixef-ns i ssuq s ljuda ɣur-s illan d ttejriba n twetmin-ad. Deffir uɛeddul d usnu n lftat, la yettusnu ufullus s cwi n wudi d yiwet n rebɛa n lemɛalq n zzit. La yettawḍ wučči n lftat ɣer lweqt nna i yewjed. Amci, la nsiris afullus xef lftat nna nekka njujed, ar t-nesswa s tammemt neɣd s imerɣan xef leḥsab n kuyun d may ira. Učči-ad la yettaǧǧa kul may t-yurmen ad iɛawed ad yiri ad t-yarem tikkelt yaḍen, ar iteg tamatart uṛeḥḥeb s unebyi d kul may d-igran aḍar-ns ɣer Bzu. Ad t-nesmeggaḍ deg tqeṣrit, nessu, nsers afullus, nsers tammemt d imerɣan. Wenna iran tammemt da tt-ittegga, wenna iran imerɣan da ten-ittegga. Deffir ucemmel uẓeṭṭa n tqebbut, tisednan la ttamẓent abrid ɣer ssuq n dellalt nna iɛemmren s idellal n twetmin nna da yettganayn ad fukkant sliɛt-nsent. Kuyut la tettawi taqebbut-ns ɣer ssuq, ḥma ad tfukka tamẓ ayenna as-d-yusan. Tad ag gan lweqt nna da tganay ku tameṭṭut, ḥma ad tamẓ atiy n tqebbut nna texdem ciyyan n lweqt. La ttamẓ tawala-ns ɣer s adellal, tzemmem sliɛt-ns, ḥma ad tisin ma yiweḍ watiy n tqebbut nna tiwi. بالنسبة للجلابي dɣik, nekkin da tent-zzenzix g ssuq, luqt ma tt-iwix ssuq, da nzenza g ssuq. ولكن dɣik tuya, كل حد nnes ad d-tawi 28000 ريال ɣd 26000 ريال. 26000 ريال, anna xaṣṣa zgis iffeɣ 12000 ريال i tsednan da dis txdamen. Ɛad a sidi ad d-tagur, xellṣex ssuq, xellṣex adellal, ad d-tagur 14000 ريال, 14000 ريال. Wac as s xellṣex leḥrir? Ma d ad iyi-d-yagur nekk? Hat ad iyi-d-tagur walu. La itḥmu ssuq s uyerḍ n idellal d uḥerrec n menziwt d mesɣiwt i taskart n ssuq. D wallen d wulawen n tsednan uglen-d ɣer s atiy n sliɛt-nsent d mayd ɣa taweḍ, ḥma ad amẓent xef lmejhud-nsent d tzemmar nna yant i twuriwin-nsent. Tiwtmin nna ur da izzenzan i tgedrin-nsent, iyya asent lḥal ad ddunt ɣer s ansa-yad, ad ddunt ɣer ssuq n dellalt ḥma ad zzenzint sliɛt-nsent. Ayad la tent-ittaǧǧa, iyya asent lḥal ad xellṣent ssuq, xellṣent adellal nna itbdaden xef menziwt, gganint ma yɣa yaweḍ watig n sliɛt-nsent. Ciyyan n twtmin la ttinint mas nitenti ur da asent-ittcayaḍ walu zi sliɛt-ad. Tiqebba la ttawḍent i ttaman inger 26 al 28 alef. Ayad ur isseqniɛ tiwtmin nna da yessaɣen sliɛt, nzayd ɣifs axelleṣ n ssuq d udellal, ɛad a ɣa nsiwel xef teɣrad n twtmin-ad. Idellal la ttberriḥen s ttaman nna tiwḍ ku taqebbut i dellalt, al tbedd xef ttaman nna itbedda xef menziwt. Xaṣṣa ad tḍaṛb ddula, tseqqel بالنسبة للمنتوجات xef lbziwi. An ig ur tseqqul, tɛawn-ax, tseqqel-ax, ma ysm-ns, hat ما يمكنش الصناعة غتبقى تستمر, يعني hat ad temmet. بالنسبة i tmeṭṭut, tameṭṭut البزيوية, nettat sgis tɛic. يعني netta sgis tɛic, netta sgis tessemɣur arraw-ns, tessemɣur sgis, sgis tqim-d كل شي. يعني ig temmut, بالنسبة لبزو hat ra inaqṣ bezzaf. يعني lmentuj n Bzu هو الجلابة البزيوية. Anna ig ur tebqa g Bzu, Bzu ra inaqṣ bezzaf, ur ra dars ibqa walu. I tsuli tama n lɛerḍ i kul imsaɣen s kul annawn n tqebba nna mi ɛdilent twetmin n Bzu s ṣṣniɛt-nsent. D unaruz-nsent ad amẓent ca nna ɣa asent-d-irarin mqqar d ɣas ca n imiq zg unna xef yant tizemmar i twuriwin-nsent. Zi ma yessirden taḍut i tiṭ n Temda, ar taweḍ tqebbut ɣer cckel nna da itganna ku amsaɣ ar tesselhu. S txatarin, s tmeẓyanin, tiwtmin n Bzu la tggant tizemmar ad sbeddint tadmsa n temnaḍt-ad ibnan xef ṣṣniɛt tabeldit. Amci nna da ttuselmad ṣṣniɛt-ad zi txatarin i tmeẓyanin, ḥma ad tmmutti ṣṣniɛt tabeldit zi tsuta ɣer tayḍ. Lḥbib d ṣṣniɛt taqburt s umata tin tqebbut tabziwit igan tamatart n ṣṣniɛt tabeldit, urid ɣas i Bzu maca i Lmeɣrib kullu-ns. Amci la tcemmal tmeṭṭut tabziwit tisurifen-ns, s kull may teɛdil s iḍuḍan n wurɣ nna as yecfa Ṛebbi, g uẓeṭṭa n tqebbut tabziwit, d ujjujd n tiremt n lfettat anaḍfar. Ṣafi nesswa-t. Hayya, xa nkemmel. يلا، بالصحة والراحة. Ad nmutti ɣer s iɛerrimen n temnaḍt-ad d isenflul-nsen i cigan n yigran, nna yella yiger uẓawan nɣ d lfenn. Yun zeg iɛerrimen-ad iɣi ad yamẓ abrid iɣudan di lala n luṭar. Iɣi ad iɛebber xf ixf-ns, tussna-ns i tmazirt-ad, nna isawal xf ixf-ns s rrcem iɣudan. Nekkin Ccegdali Msṭafa, luliɣ 1969, الجماعة القروية n Fum Lɛenṣer, da ttabaɛ i ljiha n Tadla Azilal. Giɣ yan unaẓur nna da itmarasn الهواية، الفن على آلة لوطار، مجموعة yaḍnin الآلات الموسيقية. مستوى دراسي جامعي، llan dari مجموعة من الدبلومات. Lmuhim, da tmarasx lhiwaya, laḥeqqac luliɣ ɣ الوسط اجتماعي، lɛayla-nu da tmaras الميدان الفني منذ zi mayd sulɣ meẓẓiyɣ. Isfal unaẓur Msṭafa Ccegdali tisurifin-ns i tẓuri xf lala n luṭar zeg us isul imeẓẓi. Mqar d itama xf tɣuri-ns alliɣ iɣi ad yawḍ ɣer taɣuri tasdawit, maca ayad ur t-yuǧǧi ad ibḍu d uẓawan, yamẓ abrid iɣudan, yamẓ zi tejriba inaẓur ixatar, am lmerḥum Muḥemmed Rwica, nna igan yut n tinmel taxatart n tẓuri tamaziɣt, s umata anqeḍ n luṭar. La yi-teɛjab المرحوم الفنان محمد رويشة، da t-neɛtabar d lqudwa imqqur غير في الفن آلة لوطار. Ssaɛt-in ltaja bac ad sɣeɣ yat lala n luṭar, had lala yad sɣiɣ tamezwarut zi mayd sulɣ meẓẓiyɣ, 1982. Lwliɛt unaẓur Msṭafa Ccegdali i tẓuri, s umata luṭar, yeǧǧa-t ad ikcem amaḍal usneflul d uneqqeḍ xef luṭar zeg us imeẓẓi. Yamẓ zeg ixatar inaẓur, illi yiɣi ad yal yitri-ns i tẓuri d usneflul i temnaḍt n Bzu, iy yun zeg iɛerrimen nna i tecfa temdint-ad, isserḥaben s inebyawen-ns, tamdint n Bzu. ويستاهل بويود مزيلة ذي تزر ودي غدا كوي غوا ويمان كوي غوا. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. ووا سيدي ربي، يايتي حباني عدل اسود يغدى كوي غوا ويمان وكوي غوا. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. ووا سيدي ربي، يايتي حباني عدل اسود يغذى كوي غوا ويمان كوي غوا. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. ويا ضرس مغيمي صربي هذه سمور ودي غدا كوي غوا ويمان وكوي غوا. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. ووا انت يا ميلان، انت يا ميلان، تيسوراي ضوضن ودي غدا كوي غوا ويمان، كوي غوا. انطرحان وروا وغي عديني تاج زريان. ووالد تيامي الله، تيامي الله، تيامي الله، سوراي ضوبان ودي غدا كوي غوا ويمان، شوي غوا، انطرحان وروا، يعني لي داج زريبان. Tamatart n tilelli ad igan tamagit n ufgan, ira d-issenti anmuggar n Tiwiza ɣ tasut tis tamt. Anmuggar n Tiwiza ira d-issenbgi kaygan inaẓuren ɣ kaygat tasga ɣ umaḍal. Ilyat n tifugliwin ɣ unmuggar n Tiwiza, ɣ isrirn sin, Lumam d asrir n Jznaya ɣ Ṭanja, ger 12 d 15 yulyuz. Berk ɣass-ad ɣiwiz n ubrid n itran s unaẓur bahra meqqurn, Fulan Buḥsin, tarabbut n Ribab Fusion. Fadad ittawi nudan, Zi Arif nterḥab s Nurdin Rifi. Zeɣ Laṭlas la didna ɣass-ad tarabbut n Bunwal. Awa ma taceg, ma taceg, awa mi d-ɣran, awa ma Nterḥab s unaẓur.